Ich habe ja diese Tennisplätze, wie gesagt, und ich habe natürlich keinen Bock, mich da selber drum zu kümmern. Brauche ich auch gar nicht bei der Kohle, die ich habe. Also habe ich mir einen Platzwart gesucht. Einen Platzwart, und zwar der Dieter aus Sielmingen. Der Dieter hat zu einer Zeit Hanf angebaut, wo es noch ungeschickt war. Und ist deshalb in finanzielle Schieflage geraten und muss jetzt irgendwie nebenher Geld verdienen. Und der macht bei mir meine Tennisplätze. Und auf meine Tennisplätze spielen eigentlich nur Freunde von mir, Bekannte, Verwandtschaft und auch Künstlerkollegen spielet auf meinen Tennisplätzen. Und der Dieter ist so ein typischer schwäbischer Bruddler. Ich weiß nicht, ob Sie so einen typischen schwäbischen Bruddler kennen. Für den ist alles nix. Und der sagt über meine Freunde, die bei mir auf dem Platz Tennis spielen, die haben gar keine Ahnung und es sind totale Krampe, die taugen gar nichts, wenn die Tennis spielen. Das ist halt, kann er für sich behalten, ist mir ja wurscht. Jetzt hat mich einer meiner Freunde gefragt: „Wolfgang, könntest du nicht an einem von deinen Tennisplätzen zumindest“, ich habe, glaube, drei, vier, ob ich nicht an einem zumindest eine Flutlichtanlage aufbauen könnte, dass man abends mal länger spielen kann, wenn es herbstlicher wird. Dann habe ich gesagt: „Du“, Herbert hat mich gefragt, gesagt: „Herbert, i guck mal danach, respektive guck doch du nach einem Angebot und dann bringst mir's und wenn's net zu teuer ist, denk i drüber nach.“ Kei Woch hat's dauert, bringt er mir a Angebot. Und es hat au gar nicht schlecht ausgesehen. Ich habe gedacht, das ist net so unverschämt teuer. Hab es aber natürlich, weil ich gedacht hab, das kann ich net mache. Ich muss ja den Dieter frage, mein Platzwart. Das kann ich über dem sein Kopf net entscheide. Ich lege also dieses Angebot für eine Flutlichtanlage dem Dieter vor und er reagiert folgendermaßen. Da langt et awwer bei Lampe, da langt et awwer bei Lampe, seit der Dieter, das tut's für die Krampe. Da hilft auch kein Flutlicht, so wie die spielen, guck nur, wie die drillen. Do langat au a baar Lamba. Vielen Dank, das war's von mir.